Aytma d istma, azul fell-awen. Azul a tarwa-nu iɛzzan. Tullist-nneɣ ass-ad f tiẓẓiḍra n ufgan iɣ ira a ilkem mani neɣ-dd a isker kra. Mac ar ittiẓḍir s tiwisi n Sidi Rebbi meqqoren. Tektim a tarwa-nu lliɣ awen ulsaɣ tagat lli d-izzugz Sidi Rebbi f uqbil n Musa, ijlu-ten 40 useggas. Tektim ula f Yucaɛ lli igan amawas n Musa, afra n Rebbi fell-as, lliɣ ffaɣen ad ttellin s lxuḍer. Awa tarwa-nu, tizi lliɣ immut Sidit-nneɣ Musa, afra n Rebbi fell-as, ixellef-t Yucaɛ ben Nun, afra n Rebbi fell-as. Inna-yasen: Riɣ ad didun reẓmeɣ tigemmi n Lmaqdis. Acku adɣar-ad a tarwa-nu lli mi ttinin tigemmi n Lmaqdis iga tajddigt ɣ iggi n wakal. Iga anaruz n irqqasen kullu-ten, midden ar ttemtaten fad ad sis kecmen, ar t kullu ttɣawalen. Acku subḥan Llah a tarwa-nu, gis kra igat taɣawsa ittrju ufgan ɣ iggi n ddunit. Gis tiram s inawen, tissi s inawen. Akal-nnes ur jju ixerref, tella bedda gis tyafut. Sidit-nneɣ Yucaɛ, afra n Rebbi fell-as, ifta dar uqbil-nnes, isawel disen, isaqsa-ten, inna-sen: Mit gitun a rad didi imun, a nemmet fad a nkecm tigemmi n Lmaqdis? Sawlen kullu nnan-as: Yah, rad dik nmun. Inna-sen: Mac dari yan ccerṭ. Inna-yasen: Ljic-inu ur riɣ a gis ili kra yan ittirin kra n temɣart, neɣ-d kra yan ibnan tigemmi-nnes ur tt idl, neɣ-d kra yan dar tatten-nnes ur gisent ithenna. Max a tarwa-nu? Xtta-d tga yan unẓaẓ dar Yucaɛ ben Nun. Acku wanna ra iftun a irẓm tigemmi n Lmaqdis, ixssa ad t-id ur tawk ta kra n tɣawsa s tudert. Inna-yasen: Riɣ a tigen tgemmi n Lmaqdis aya ti tudert akk yan. A nftu, amma nkecm neɣ-dd a nmmet. Sidit-nneɣ Yucaɛ, afra n Rebbi fell-as, ɣikann a isker, ismun yan ljic meqqoren, gis irgazen idusen, iderreb-ten f imiɣi. Alliɣ gan yan ljic meqqoren bahra iceddan, imun disen, izwar-asen. Ar fettun kigan d wussan aylliɣ lkemn tigemmi n Lmaqdis. Lliɣ tt lkemn a tarwa-nu, ufan-tt-in ssutln-as kra igadirn meqqoren idusen. Meqqar d zzenzal a tarwa-nu ur iẓḍar a ten ismas. Mmaɣn ad kecmn s kra igat taɣarast. Mmaɣn ad rẓin iɣurban mac cqqan-asn bahra. Lliɣ ur ufan mamnk a skaren, ssutln-as-t, ur ujjin yan a sul sis ikcm wala ad gis iffeɣ. Ssutln-as alliɣ zrin sḍis yirn. Ar d-rmmin acku sḍis yirn tga yat tizi meqqorn. Sidi Rebbi ar asn-d-ittazn ṣṣber. Yucaɛ ben Nun ar asn-ittini: Tawargit-nneɣ han tqrrb a s tlkem. Awa tarwa-nu, lliɣ tlkem yat tizi, ibda-d uɣrab ar d-ittrcu, ar d-iṭṭar imik s imik, ar d-ittfaw ɣ mnid-nn ma nn illan ɣ brra ula aguns. Ɣinn a ɣ munn, awsn, mmaɣn d uɣrab alliɣ iḍr. Kcmn s tgmmi n Lmaqdis, afin-in yan ljic mqqurn idusn bahra, mmaqqarn s sin, ljic n imumnn d ljic n ikafrin. Mmaqqarn, skren yan imiɣ mqqurn iḥrcn bahra, mmutn gis kigan d middn, ttyagasn gis. Maca bahra gis immutn d willi igan zɣ ljic n tgmmi n Lmaqdis. Ljic n Sidit-nneɣ Yucaɛ ben Nun imla-d tirrugza mklli nn ur itam ḥtta yan. Ar nn ttaẓn ad nrun, lliɣ ur tɣama walu ad iḍr uɛdaw s yat tklit. Ig lḥal ass n ljamɛ, tafukt ar truḥ, ass ar izray, rad d-ilkem ass n ssebt. Ɣikelli tssenm a tarwa-nu iɛzzan, mas d Sidi Rebbi iḥrrm f uqbil n Yucaɛ ben Nun ad skaren kra n tɣawsa ass n ssebt. Ad ur srɣin takat wala mmaɣn. Ix truḥ tafukt, rad iffu lḥal ssebt. Iqqan-d f ljic n Yucaɛ ben Nun ad d-urrin. Iɣ d-urrin ur mmaɣn, ẓḍarn wiyaḍ lli igan ikafrin ad tn nɣin. Yucaɛ ben Nun, afra n Rebbi fell-as. Arqqas lli iẓḍarn ɣ yat tkrrayt ad ikcm s tgmmi n Lmaqdis, immaɣ d ljic-ns, inru-tn, inɣ gisn kigan, issigis gisn kigan. Maca a tarwa-nu, lmuɛjiza n Sidi Rebbi iga-tt lliɣ ismaqel Yucaɛ ben Nun x tafukt, inna-s: Kemmi tuckid s lamr, nekki lliɣ ɣid s lamr. Ya Rebbi a stt tsbiddt. Issutr Sidi Rebbi a isbidd tafukt ar d-ikemmel imiɣ. Ɣikann a isker Sidi Rebbi, isbidd tafukt, ibidd wayyur, alliɣ ikemmel imenɣi. Nran gis ljic n imumnen ikafrin, kecmen s tgemmi n Lmaqdis, tajddigt ɣ iggi wakal, kecmen s iman-nnin fell-asen lli immuten, fad ad ssufun awal-nsen, munn d urqqas n Sidi Rebbi. Awa tarwa-nu, ɣikad ad tga tullist-nneɣ ass-ad, ar gis nttlmad mas ixssa-ɣ a namen s tiẓẓiḍra-nneɣ iɣ aɣ yiwes Sidi Rebbi, nḍalb i Sidi Rebbi ad aɣ yawes. Awa tarwa-nu, ar igiwr yaḍna ix t inna Rebbi, dar urqqas yaḍna ix t inna Rebbi. Tanmmirt-nnun f usfeld. Mara ssultini ma willi gen ur d-nkiren. Xbib lakuy. Asmuɛad nfis, qinmin kistir f lxdma zid. Acu baɣi ma ddari dri. Iḍsa d-nuni bbut ur aɣ-gis iḍhri.